دانے کھلی چکے اس نے اندر، تساں بیج چیک کرو، بہت ہی اچھا بیج ہے۔ اے کنکاں واسطے جسے بھی تساں راہو، تے بیج جیڑا ہے او اچھا استعمال کرو۔ بیج اگر اچھا ہوسی ہے تے فصل بھی اگے اچھی ہوسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ نے امان چ ہوسو۔ دوستو، اج میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اور اے جیڑی ویڈیو ہوسی ہے نا، تے اے ہوسی ہے دیہاتی ماحول، کیاں کہ اساں دیہات وچ رہنے آں، تے ساڑا ماحول بھی جیڑا ہے او دیہاتی ہے۔ تے تساں پچھے تکی سکنے ہو، اک ٹریکٹر لگا، اس نے پچھے مشین بھی پئی ہوئی ہے۔ او مشین پئی ہوئی ہے ڈرل، اسی ڈرل وچ بائے جانے دانے، اور دانے پھر جسے راہے جانے باڑیاں وچ، اسی چوں نکلنی ہے کنک، تے کنک جسے پکنی ہے، تے پھر اسی چوں نکلنا ہے اناج۔ جے اناج اساں پھر جانے آں، دانے شانے اسی نکالنے آں، او مشیناں پر جانے آں، آٹا شاٹا بنانے آں، تے پھر او اناج جیڑا اساں پکائی تے کھانے آں، پھر او بننی ہے روٹی، تے روٹی جسے پکنی ہے نا، تے پھر اس نال اساں بھرنے آں اپنا پیٹ۔ اور اس اناج کی حاصل کرنے واسطے بڑی تگ و دو کرنی پینی ہے، محنت کرنی پینی ہے، خرچہ کرنا پینا ہے، دوڑ بھج کرنی پینی ہے، پھر جائی تے اے اناج حاصل ہونا ہے۔ اے ساڑے ڈڈیال آزاد کشمیر سب تو زیادہ اگر جیڑا فصل کاشت کیتا جانا، او ہے گندم ہے، کنک ہے جیڑی کاشت کیتی جانی، باقی بھی فصلاں کاشت کیتیاں جانیاں، باجرہ بھی کیتا جانا ہے، مک بھی کیتی جانی، اس تو بعد ہور بھی فصلاں، دالاں شالاں بھی کاشت کیتیاں جانیاں، اس تو بعد سبزیاں بھی لائیاں جانیاں۔ پر سب تو زیادہ جیڑی گندم کی کاشت کیتی جانی ہے، اتھے فصل کاشت کیتی جانی ہے۔ اور ساڑا اے ہے رزق جیڑا اساں اتھوں زمین سو حاصل کرنے اور کھانے آں اور اللہ تعالیٰ نا شکر ادا کرنے۔ اج جیڑی بیسکلی ہوسی ہے ویڈیو، او اے ہوسی ہے، اس اناج پر ہوسی ہے، گندم والی تے جیڑی کاشت کیتی جانی ہے اور کس طرح کاشت کیتی جانی ہے۔ اے کھاد والا تروڑا کھلی رہیا ہے، اے کھاد بھی بائی جاسی ہے اس ڈرل وچ۔ اے کیڑا کھاد ہے؟ اے ڈی اے پی۔ ڈی اے پی۔ اے کس واسطے بایا جانا ہے؟ کنک واسطے، بھئی صحیح ہووے۔ بتر شتر ٹھیک ہونا ہے؟ آہو۔ تے اے کھاد آخر تک کم کرنا ہے؟ ہاں۔ اک ہور کھاد ہونا ہے، چٹا کھاد جسی آنے۔ چٹا او اپرو مارنے نا۔ او بعد ہی مارنے، تے اے پہلے راہنے سو پہلو ماریا جانا؟ اے پہلے مارنا۔ تے اسی ہن بسو اندر ڈرل نے۔ آہو۔ تے اے شاپر شاپر وغیرہ بھی اتارے جائی رہے، تاکہ انہاں لیناں جیڑیاں او خراب نہ ہون۔ ہاں۔ تے اے تساں ڈرل تکو، تے اسی دانے بکھ وچ پینے، تے کھاد بکھ وچ پینے۔ ہاں۔ کھاد پچھے، تے دانے اگے۔ دانے اگے۔ اے ساڑے بھائی ہن باسن اس نے اندر کھاد، تے دوسرا تروڑا او پیا ہویا دانیاں والا۔ کھاد الگ ہانے جائی رہیا۔ اتھی سوراخ ہے اس نے وچ، دوسرے ہانے چ اے چلا جاسی ہے۔ تے اسی بالکل فل کیتا جاسی۔ تے اے ادھر دانے بھی بعد ہی بائے جاسن، او بھی ہن ادھے ہوئی گئے۔ او تروڑا اتھا بکھ پیا ہویا ہے۔ تے انہاں نے پیپ اگر نیچے تساں تکو، او بھی بکھ بکھ جائی رہے، کیونکہ کھاد والا بکھ جاسی ہے، دوسرا دانیاں والا بکھ جاسی ہے۔ اگر کیچ جان، پھر انہاں نی سیٹنگ آؤٹ ہوئی جانی ہے۔ تے دانے زیادہ کھولنے پینے اور کھاد بھی زیادہ کھولنے پینے، پھر بھی سیٹنگ نہیں بننی ہے اس طرح۔ آہو۔ کنکاں سیزن کتنا ٹائم چلسی ہے ہور، تے کتنے عرصے تک راہ سکنے ہور؟ 10، 12 دیہاڑے لگی۔ 10، 12 دیہاڑے۔ مطلب 11ویں تک انہاں کلیئر کرنی ہے۔ آہو۔ دو ہانی کھاد پئی چکی ہے، ہن تیسرے ہانی چ پئی رہی ہے کھاد۔ اس نی لیول کیتا جاسی، تریاں ہانی چ کھاد جیڑی ہے او برابر کیتی جاسی، تاکہ بعد وچ کسا ہانی چ زیادہ تھوڑی نہ ہوئی جائے، تاکہ سسٹم برابر ہوئی جائے ساریاں نا۔ کھاد ٹوری جائی رہی، اسی آنے کالا کھاد بھی، کالا سونا یوریا۔ تے او دوا جیہڑا سی، او چٹا سی۔ اے سوراخ وچ تکی سکنے او، ہتھ ماری رہے۔ تے ساریاں چ ہن برابر ہو چکی ہے۔ اس تو بعد ہن دانے بائے جاسن۔ ہن دانیاں آلا تروڑا کھولی رہیا، اس نی رسی شسی کھولی رہے۔ تے رسی کھولی تے اندروں دانے نکالے جاسن، پھر اس ڈرل نے اندر بائے جاسن۔ دانے کھلی چکے اس نے اندر، تساں بیج چیک کرو، بہت ہی اچھا بیج ہے۔ اے کنکاں واسطے جسا تساں راہو، تے بیج جیہڑا ہے او اچھا استعمال کرو۔ بیج اگر اچھا ہوسی ہے تے فصل وی اگے اچھی ہوسی ہے۔ کھاد سو بعد ہن بیج نی باری آ، اے بیج وی جائی رہیا ہے ڈرل نے اندر، اس نے خانے فل ہوئی رہے، تے اے ہن خانہ فل ہوئی رہیا۔ تے باقی اگلے وی نال ہوسن، ڈرل نے اندر جیہڑے خانے بنتے ہوئے، انہاں کی دانے جیہڑے دتے جاسن، برابر دتے جاسن۔ اس سو بعد اے ٹریکٹر جاسی اگے باڑیاں وچ، اتھے پھر کرسی ہے کنکاں نی روائی۔ ہن اس ڈرل آئی دانے وی پئی گئے، کھاد وی پئی گیا۔ ہن اس ڈرل نا کرساں چھاوڑا بند اور جلساں اسی باڑی وی ٹریکٹر سمیت۔ ٹریکٹر ہی مارنے ہن سیلف تے جلنے آں باڑی چ اور کرنے آں روائی۔ ٹریکٹر بئی گئے، ہن لائی رہے چابی اسی کی، لائٹ آن ہوئی گئی ہے ٹریکٹر نی۔ ہن اسی ماریا جاسی ہے سیلف، ٹریکٹر ہوئی گیا سٹارٹ۔ تے ڈرل ہے اپر چائی رہے، کیونکہ جسے ٹریکٹر ٹورو تے ڈرل پھر چانی پینی ہے۔ تے ٹریکٹر جائی رہیا ہن باڑی وچ، تے اے ہن اپنا کم شروع کرسی ہے، کنکاں نی روائی شروع کرسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اے تساں ہن تکی سکنے ہو، دانے شانے پئی گئے، کھاد وی پئی گیا، تے ہن ڈرل جیہڑی ہے باڑیاں وچ روائی کری رہی ہے، کنک رڑی رہی ہے، ادھی تاں رڑی گئی ہے، تے ادھی باقی ہن نال رہنی پئی ہے۔ دانے شانے وی نال چیک ہوئی رہے، کیاں کہ ہن دانے ختم ہونے پئے، تے انہاں کی دانے شانے فیر ڈالے جاسن، تے فیر اگے جیڑی باقی روائی رہنی پئی ہے نا، او وی روائی کیتی جاسی ہے۔ تساں پچھا تکی سکنے او، ٹریکٹر لگا، باڑیاں شاڑیاں راہی رہیا، کھکل شکل وی اتھے اڈنی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اس نا سیزن وچ کھکل شکل کافی اڈنی آ، کیونکہ باڑیاں لیتیاں ہونیاں، او مٹی جیڑی اے نا، او صحیح مکس ہوئی جانی ہے، پتلی ہوئی جانی ہے۔ فیر جسا ٹریکٹر اس نے اندر جانا نا، تاں فیر او دھوڑ شوڑ اوپر اڈنی ہے۔ اس تو بعد تساں تکی سکنے ہو، ڈنگر شنگر وی کھلے سن، کیاں کھلاں سن، کنکاں شنکاں رڑیاں کو نہ سن، فصلاں کو نہ سن رڑیاں، تاں ہن ڈنگر شنگر وی بند ہوئی جاسن۔ تاں کجھ علاقے تے کنک جمی آئی ہے، کجھ علاقے ہن رڑی رہی ہے، ہور چوں پنجاں دیہاڑیاں کنک نکلی آسی باہر، تاں اے ڈنگر شنگر وی جیڑے او بند ہوئی جاسن۔ اے تساں تکو ٹریکٹر آئی رہیا، راستے پر گامزن ہے، ڈرل بائی وی اس پچھے سدھیاں لیناں پر آئی رہیا۔ اے ٹریکٹر اس ویلے چونڈاں شونڈاں لائی رہیا ہے، کیاں کہ اگر اے چونڈاں نہ لائے، تاں فیر اس نی لین خراب ہوئی جانی ہے، کہ جا تکنا ہے نا، فیر آنے کوئی اناڑی ڈرائیور لگا رہیا، اس کول چونڈاں ہی نہیں سواد نیاں لگیاں۔ چونڈاں شونڈاں لائی تے باہر نکلسی ہے، تاکہ کوئی لین شین خراب نہ ہوئی جائے، کوئی سیٹنگ آؤٹ نہ ہوئی جائے۔ اے جیڑی فوٹیج سی، اے کنکاں نی روائی بسی گئی، اتھے روائی کسا کیتی جانی، اس نے مراحل کے اے اور کسا سارا سسٹم ہے کیتا جانا ہے۔ سب سوں پہلے تاں دانے چاہینے ہونے اساں کی، خاص کری تے اچھے قسم نے دانے ہونے چاہینے، اور ڈرل وچ بائے جانے، اس نے نال کھاد شاد وی بایا جانا۔ اے کھاد جیڑا ہونا ہے، کالا کھاد، اے کنکاں نال ہی بایا جانا، کیاں کہ بتر جیڑا ہے نا، زمیناں وچ رکھنا ہے، اور اس تو بعد اس طرح جیڑا اثر رہنا ہے نا، او کنکاں نے آخر تک رہنا ہے۔ اس نے بعد اگر بارشاں ہونیاں، سونا یوریا وی ماریا جانا ہے، باقی سارا کچھ سسٹم کیتا جانا ہے۔ ساڑی خدمت وچ اے جیڑی سی ہے نا فوٹیج، اے صرف روائی والی سی ہے، باقی جیڑی فوٹیج تساں کی اگے چیک کراساں کہ اس بعد جسا کنک نکسی ہے، اس بعد سپرے ہونی ہے، باقی اس نے جیڑا سسٹم ہونا ہے، صفائی شفائی والا وی، بوٹیاں شوٹیاں والا ہونا ہے، او اس نے چیک کراساں۔ باقی جسا کنکاں کٹن ہونیاں، او اس نے دساں۔ اس تو بعد آخر جیڑی ہونی ہے نا، اے روائی ہونی ہے، اس نی گوائی ہونی ہے، او اس نے چیک کراساں۔ سارا کچھ سسٹم ہوسی، دانے شانے نکلی جانے، بھو شو نکلی جانا، سارا کچھ صحیح او سسٹم چیک کراساں۔ جنوں کوشش کرساں کہ تساں نی خدمت وچ اے جیڑی ہے نا، سارا مراحل جیڑے نا، گندم نے، دانے راہنے سو کنی تاں دانے نکلنے تاں، سارا کچھ صحیح سسٹم چیک کراں۔ تے اس دوارا ساں اجازت دیا کہ ساں سارا سسٹم چیک کراں، تے فی امان اللہ۔